السلام علیکم۔ جیویں تہاکوں پتہ ہے، سیالا کالا ہے تے کھاوݨ پیوݨ دا ہی زور ہے۔ میں آہدا رہنداں کہ سیالے نا زیادہ کھادا پیتا کرو، کیونکہ سیالے اچ بکھ لڳدی ہے اور مثال وی ہے۔ او سیالے دا ہک جیڑھا ککر مہینہ ہے نا، اوکوں آہدن پوہ، تے اوندے بارے مثال بݨی ہوئی ہے، پوہ، ہک کھا ٻئی جو، مطلب ہک پکا کے رکھیا ولا ٻئی دا آہر شروع کر ݙیو۔ تے ساݙے کنے اڄ ولا گفٹ آیا لاتھے۔ اے کیا ہے سئیں؟ اے ہے مچھی۔ میں اکثر تہاکوں آہداں دریا سندھ دی مچھی تے ولا ہووے ماما جی دی مچھی۔ اے ماما جی دی مچھی کائنی، لیکن دریا سندھ دی مچھی ہے۔ اے کیڑھے دریا دی ہے؟ حسیب بھئی گھن کے آئن۔ انہیں دا گھر ہے ڈیرہ اسماعیل خان۔ ڈیرہ اسماعیل خان کیڑھی جاہ تے؟ تحصیل پہاڑ پور۔ تحصیل پہاڑ پور۔ گاؤں خاکی شریف۔ گاؤں خاکی شریف، محلہ خاکی شریف، گلی خاکی شریف، تے گھر ڈاکٹر حسیب دا۔ اے خود شکار کیتی وے یا گھن آئے وے؟ خود کیتی سر۔ خود؟ خود شکار۔ یار شکار بین ہے، نہ ہووے سویرے پولیس والے آ کے، بھئی توں تاں غیر قانونی کم کیتے۔ اچھا سئیں، اے ہے کیڑھی مچھلی سئیں؟ کیا بات ہے۔ ناں نہیں آندا، بس جیڑھی شے جال اچ آئی ہے، کھادی ہے۔ او کھادی آئے سے۔ تے ساݙے واسطے توں گھروں بݨوا کے ٹرے ہیں۔ اڳتے کرو نا، تھوڑا ایندا دیدار کراؤ جو، تاکہ ݙیکھݨ آلے ݙیکھ کے سبحان اللہ تاں آکھن، ماشاءاللہ تے آکھن۔ پراپر آندی پئی ہے، خوبصورت نظر آوݨی چاہیدی اے۔ مچھی دا ہک ہک ٻیرا ݙسے کہ میں دریا دی مچھی ہاں۔ الاوے، اتنا الاوے کہ ڈھڈ اچ ونڄ کے وی محسوس تھیوے، اندروں پھتکاریاں ہوون۔ آؤ سئیں، تساں چکو۔ نیویں کھاندے؟ اے عباس صاحب ہوریں مچھی گھٹ کھاندے، نیویں؟ نہیں، کھاؤ، کھاؤ۔ اے دریا دی مچھی ہے، ایندا فائدہ کیا ہے؟ تساں دریا دی مچھی کھاندے پئے ہو، میں آہدا رہنداں، شادی شدہ بندے، پچھوں میکوں معجون کھاوݨ دی زور لوڑ کائنی۔ مچھی کافی، گھنو، بسم اللہ کرو۔ اے سئیں دریا دی مچھی، تے ایکوں اساں نوش فرمیندے پئے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ، دریا دی مچھی روز روز کھوا۔ گھنو ہے۔ دریا دی مچھی کھادے کرو، ولے مچھی دے جاڑ ہن۔ پر مچھی تے جتنا کھاؤ صحت ہے۔ ایویں نا؟ ویسے سردیاں ہن سر۔ ویسے سردیاں۔ اݙے علاقے سردیاں کائنا؟ اتنی زیادہ کائنا۔ اتھاں زیادہ ہے۔ اتھاں کیوں ہے؟ ہک تے ایݙے ساݙی کچھ نال مری ہے۔ اے چیز ہے۔ سامݨے مری ہے۔ بالکل۔ مری دی وجہ کنی ہے۔ ایݙے نال چڑیا گھر ہے، شیریں دا وادھا آندا پیا۔ ماشاءاللہ، سئیں بڑی لذیذ ہے۔ کیں بݨائی ہے؟ اے سر بھائی بݨائی ہے۔ وݙے بھائی؟ وݙے بھائی، جلیس۔ جلیس۔ شکریہ سئیں، تہاݙی مچھی ماشاءاللہ بڑی ٹیسٹی بݨی پئی ہے۔ شادی شدہ تے کائنی؟ اور انشاءاللہ بڑی خوش نصیب ہوسی ساݙی او بھابھی جیڑھی تہاݙے نکاح اچ آسی، کیونکہ اوندا اتنا قابل پتی ہے، ہسبینڈ ہے، جیڑھا اتنا ٹیسٹی مچھاں بݨا گھندے تے ٻیاں چیزاں کتنا قابلیت نال بݨیندا ہوسی۔ تے ماشاءاللہ، شکریہ۔ کیا بات ہے۔ نہ سئیں، حالی بݨا لے۔ ایکوں یار میݙی ویڈیو نال بڑی چیہہ ہوندی ہے۔ ہک منٹ نال بائے تھیندے ولا لاݙے لاݙے آہدے، بس کر، بند کر۔ گھنو کھاؤ، تساں کھاؤ۔ میݙی بݨدی پئی، تہاݙی تے کائنی بݨدی پئی۔ سارے پاسے ماما جی مچھی ڈیرہ غازی خان ہے۔ میں وݙے وݙے ریسٹورنٹ تے مچھیاں کھادیاں۔ او مچھی، اے تاں گھر دی ہے، ہوٹلیں دی ڳالھ کریندا پیاں۔ او مطلب اوندا پیشن ہے، ریسرچ کریندے، بھئی ڈش کوں کیویں بݨاواں، کیا کراں، ہر دفعہ نویں شے۔ اور ماشاءاللہ پروفیشنل ہے۔ پروفیشنل ہے۔ نہیں، پروفیشنل دکان تاں سارے لئی ٻیٹھے ہوندے، پر ہک ہوندا نا پیشن۔ مطلب شوق، ہر شے، او بڑا قابل بندہ ہے۔ تے او ڈیرہ غازی خان اچ ہئی۔ ہݨ انہیں ہی مچھی دی، ݙیکھو، اے مچھی دی ٻئی دکان انہیں ول لائی ہے لاہور، سیم۔ اور جیویں ڈی جی خان اچ چلدی پئی ہے رش، اونویں لاہور رش۔ اور انہیں خوبی ہے ہمیشہ دریا دی رکھیندا۔ اور ڈش او کڈھیسے نا، ٻئے بندے واسطے چینل تے ہݨ اساں لانچ کروں۔ تے واقعی دریا دی مچھی دا اپݨا ذائقہ ہے۔ تساں تاں شکار کریندے رہندے ہو نا، خوبی کیا ہے، پتہ کیویں لڳدے بھئی اے دریا دی مچھی ہے؟ ذائقہ ہی فرق ہوندا سر۔ کیمرہ مین پریشان نہ تھیوے، تیݙا حصہ رکھیسوں۔ انشاءاللہ ویڈیو دے آخر تے ضرور کریسوں۔ نہیں، پتہ کیویں لڳدا ہے؟ ہݨ عام بندہ کھاوے، اوکوں تاں پتہ نہیں لڳدا۔ ذائقے توں فرق ہے سر، ذائقے توں۔ او ساݙا ہک بندہ ہے، میݙا یار ہی تھی ڳیا، ساݙا پارٹنر ہی تھی ڳیا، قاضی عمر فاروق۔ او آہدے میں مٹن کھاواں یا وݙا گوشت کھاواں، میکوں پتہ نہیں لڳدا۔ ہکو ذائقہ ہوندا۔ ہکو ذائقہ ہوندے۔ تے تساں ݙسو، ایندا کیویں پتہ لڳدا بھئی اے دریا دی مچھی ہے یا کیا؟ ذائقے توں سر سمجھ آ ویندی، دریا دی، تلا دی۔ نہیں، اے تاں ہݨ پکی پئی نا، پکݨ کنوں پہلے ݙیکھ کے کیویں پتہ لڳدا؟ کݙاہاں بندہ گھنݨ ونڄے۔ دریا دی نرم ہوندی اے جے پک ونڄے، فارمنگ سخت ہوندی ہے۔ ہے؟ پھوپاس ہوندی، خراب ہوندی۔ نہیں نہیں، اصل تاں سر ذائقے توں صحیح سمجھ آ ویندی۔ نہیں، اے آہدن بھئی سخت ہوندی اے۔ ہݨ اے پتہ کائنی فارم والی سخت ہوندی ہے یا دریا والی سخت ہوندی ہے؟ اے پتہ نہیں۔ میرے کوں لڳدے دریا والی سخت ہوسی، کیونکہ دریا والی تاں جنگ لڑدی ہے، فارم والی تاں پھوپس ہوندی ہے نا اندروں کھڑ کھڑ کے۔ اوکوں تاں ہر شے مل ویندی ہے نا، جنگ تھوڑی لڑدی ہے۔ خوراک ضروری ہے سر۔ ہاں، او وی تاں، نہیں، برائلر جیویں دیسی مرغی تے فارمی مرغی۔ خیر، تساں ݙسو چا، کیا فرق ہے، کیویں پتہ لڳسی بھئی دریا دی مچھی تے فارمی مچھی دا؟ خیر، اے اساں کھادے پئے ہیں، ذائقہ بڑا چنڳا۔ حسیب صاحب کھویندے پئن، ہݨ بھاویں فارم دی ہووے تے بھاویں دریا دی ہووے، لیکن اے دل نال گھن آئن، اتنا وݙے سفر توں، دریا دی ہوسی۔ نہیں نہیں سر، اوریجنل دریا سندھ دی مچھی۔ اوریجنل دریا سندھ دی، نقلی دریا سندھ دی کائنی۔ اوریجنل دریا۔ اوریجنل دریا سندھ دی ہے، تے ولا پکی ہوئی جلیس بھئی دے ہتھیں دی ہے۔ بالکل۔ جلیس بھئی، ایندے علاوہ کجھ ٻئی چنڳی بݨیندا؟ یا سر، نہیں، مچھی صحیح بݨیندے، ویسے بڑے نہیں۔ جلدی کاٹھ نہ بھئی، ولا جلدی آوݨا پوسی، اتھ تک چا کے آوݨا پوسی۔ آکھیا ہک جاہ تے ہاسے، آکھیا چاہ بݨاؤ، آکھیا میں بݨیناں، اینجھی گندی چاہ بݨائے۔ ٹھیک تھیسے بھئی، ولا کوں کہیں نہیں آکھیا توں چاہ بݨا۔ ولا ہک دفعہ گھر آسوں، چاہ بڑی آؤٹ کرا دو، کوئی پہلے کیوں؟ آکھے ہک دے چنڳی بݨاواں، ولا تاں ہر ویلے تساں چاہ بݨا رہے۔ نہیں تھی۔ گھنو، گھنو۔ گھنو۔ جی بس سر۔ گھنو، گھنو۔ اچھا، ویڈیو بݨ پئی، تساں ݙے ونڄو تے کیمرے والے کوں وی ݙے ویڈیو۔ تے ویڈیو بند نہ تھیوے، مارکہ میں نال ݙیکھݨ ٻیٹھے نا، بھئی کیویں کھڑی ہے مچھی۔ نہ، مچھی نہیں کھاندا ہے۔ اچھا۔ ہاں، مارکہ تساں کھاندے وے مچھی۔ اے دریا دی مچھی۔ خیر، ساکوں اجازت ݙیسو۔ چھوہر میݙے آہدے نا اساں کیمرے تے نہیں آندے، لیکن اساں مچھی کھاوݨی، ٹھردی ویندی ہے، لہٰذا ویڈیو بند کرو۔ تے ویڈیو کوں بند کرو، چنڳی لڳے یا نہ لڳے، شیئر کرو نہ کرو، تہاݙی مرضی۔ لیکن چنڳیاں چنڳیاں ڳالھیں اے ہن کہ مچھی گھنو، اپݨے بزرگ والدین کوں کھواؤ، اے سیالا ہے، انہاں دی ضرورت ہے۔ بزرگیں کوں تاں لازمی کھواوݨی چاہیدی نا ہک دفعہ۔ بھاویں تہاݙے کٹھے راہندے، نہیں راہندے، گھن کے انہاں تک پڄواؤ۔ سیالے کوں مچھی لازمی کھواؤ، چلو سالے کوں ہی کھوا چھوڑو، لیکن سیالے کوں والدین کوں لازمی مچھی کھواؤ۔ بس ذرا۔